Dapat. Udah datang mobil derek itu, ha. Geser kereta, kereta. Mobil derek, mobil derek. Udah datang mobil derek, mobil derek gimana? Ada tuh. Hah? Udah dapat? Oh, kereta, kereta, kereta. Kereta, kereta. Awas, masuk dulu derek, ah. Ini masuk derek ini. Nggak dapat-dapat. Itu nggak dapat atau apa derek kok? Udah nampak, kan? Ini mobil derek ini datang. Habis nggak dapat-dapat pakai kapal, pakai tali. Itu aja kukasih tahu kan, Pak. Geser ke sini. Luas, luas dosa. Udah lah, Rama. Iya. Itu luas itu. Mobil bisa. Mobil bisa. Iya, usir orang yang aneh. Eh, jangan, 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 keluar, keluar. Iya, usir orang itu. Maaf, Tri. Maaf. Itu kereta kita. Jangan maaf. Awas lah dulu. Awas, awas. Jangan sampai semua yang nanti malam. Nah, lagi geser, geser, geser. Sudah. Orang kenapa PK? Nggak tahu, Rida. Mobil derek, mobil derek ini. Halak dang dapat kapal iben. Lang, ibagasan do, Li, ibagasan. Mobil ni Pak Chandra, kepala desa, Inang. Kepala desa Soping. Bagian kamu. Anaknya, ada bagian berapa? Nah, terus kau kemana di? Ini mobil derek udah datang ini, diusahakan mobil derek karena kapal tadi nariknya nggak dapat-dapat. Ini tong derek nih, derek nih, derek nih. Bang, bisa dikit, Bang. Ini setengah layar ini udah di, ini ada rumah di, hasil lawan suara, di ini tuh. Nah, seperti itu. Era na Siska. Pero kamu juga. Ih, betul. Satu mada aku netok si Hawan dulu. Baru masuk mana? Masa lalak madua na tahan di taline? Lalak madua na tahan di taline? Go, kurang tahu. Kan logo tidak. Oh, logo. Oh, kurang mulai nanti nggak keluar. Oh, motor logo iba tuh. Batu baggal. Itu. Oh, ijolonin, ba. Jadi memang dang adong gogo na sida, ma juga, dia ma katmo. Maksud tu udah pacan rai bagasan. Bagas. Warung mondok-mondok kita di bagas na. Ai, surang ma bos mobil. Anggo marsarsar ma na tinggo bos mana. Ala ima, tidak tardon boi dang soi son, ate. Ha? Marahur perbulang na sana, ate. Kurini sia. Oh, Tuhan Yesus. Satu dia kereta. Baik, satu tembur kereta lagi. Lah, saya salah. Laudes. Oh, iya. Laudes. Pigi sia? Oh, tu bi, dang bibi, te. Dang selamat bi, te. Ang bagasan dong, kan? Ayo, ada urusan ni. Oh, mana teh kekuatan jadi. Ni Tuhan ni. Itu di pongkol ketulang lotong langsung. Ai, late, baru di sil sana nai. Iya, anak itu apa julu sudah? Oh, nasa wala ni sa kanan turtur yaman. Mamahugas. Pertahanan, no? Nakalisira langsung ni mai tukap muna sia. Kepala desa, Ronaldo. Kepala desa kami jatuh dari atas sana, dari atas sana, dari atas itu, ha. Sampai ke bawah, nih, sampai ke tao. Itu. Di dalam orangnya, mobilnya sama orangnya belum dapat. Kira-kira 3 jam yang lewat. Dari orang isi. Ini kamu mata lalu mau maksudnya mau. Lang dapot dope, Besan, ibagasan dope on, berusaha, nga ro motor derek inilah manarik. Madabu motor ni kepala desa do, kepala desa ibagasan, dang dapot dope na. Tu dano, sian ginjang, sian dalanan tu dano on. Tongging. Ini na Siska. Langgera si Besan, langgera do tao. Au bida ma muka. Tardapot nian ang sempat malam. Oma, molo iboto Besan non, aha do ani, Tongging on, tanjakan lao tu Sibulangit. Ima ro sian Tongging on, ro sian aha, sian Tongging, misalna tanjakan i lao tu Sibulangit, isi ma, isi ma on, Besan. Nian, jonok tu aha on. Aha do nian, tempat nian. Aha on, aha on, aha goranni? Pilamin, ido kan? Pila, aha goranni? Karmina. Jonok tu si ma on, Besan. Jonok tu Kila Karmina. Gatimbo do aha ni, sian atas hu toru. Kami aja yang paling depan yang dari Jawa Timur. Jadi buat nama sentri itu rumah aku, Tay. Itu rumah dia tak ada. Sahalak ni udah ido i mobil i. Nang adong. Tim SAR, oh, tim SAR, tim SAR apa ini? Ini salah. Ai, tardapot nian ate, sempat malam. Era mampu auson. Kasih bawa tali bawah. Anak singa, anak singa. Dang binoto, Besan, alani aha boi madabu. Ampe nakkinna mulak sian Tiga do, i belakang nami ma nakkinna, tor idokkon do, madabu motor ni Pak Chandra kepala desa tu danau, inna. Makana sahat tu huta ma nga tarsewa, tor balik kami tu Sobobbo, parhuta ise na dohot. Kaba jogo na ni Hawiji, para sa pina. Para, para men. Don Galbati, Tuhan. Masih so jadi. Masa so? Alai nga ro mobil derek. Anggo pandokon na, mobil i bagasan, madabu, terjepit i dalam, batu. Mau ditarik. Ada korban. Jadi semua penumpang di dalam. Jadi kejadian dengan lambatnya itu orang itu. Hah? Mangayak dengan tulang tapi sedih bain. Rokokmu amat yang biasa nih. Entah mau. Sukun jana di jolo ni inang i. Nek Jawa atas kapal ini. Awas James tak kayak yang. Na dia besan, na baju dia. Buru-buru do. Polo-polo ini ya, Mak Dani, gua kalau. Dah. Nando ken juru-juru. Ayah dulu. Orang sibuk. Lambat datang. Biasalah anak antarnya. Ate da isin na marguar si Jui do. Si Jui, olo. Oh, pas untuk menyenter, menyenter. Siapa itu? Amang bao si, ya, si Elsa. Jawa. Oh, Bang Bonar. Halo, Bang Bonar. Ah, ido, ido inna besan. Si Jui. Coba. Kejadian dari jam 4 lewat ya. Oh, siaran langsung dari Facebook. Iya, Bang. Ido pas do, besan. Ido. Masa dang aha mobil derek nei, dang aha dope tali nei. Terima kasih, Bang, udah sama emak-emaknya. Siapa orang? Orang tiba tuh. Kena meneret, wajib tahan di. Seret pas tai. Kita datang aku. Masak pot. Nungguin. Ditarik, dang dope. Enggak, oke. Nah, troll doang ada lagi gorannya, nama derek, derek, derek. Mobil derek. Nang kapal feri, kapal feri juru. Ini sudah kuning. Udah ya, udah, Bang. Sorry, Bang. Ini. Olo, Kak, olo, Kak. Ah, udah mak siarga. Kapal ini ada toka. Dang dope, Kak, ibagasan mobil i do halakna pe kepala desa inan. Ini aja pun. Terus ditunggu, oke. Berusaha i pakai kapal, dang binoto nga ro motor derek. Mudah-mudahan mittor dapot. Udah mulai gelap orang. Unang tolak kau, udah sama dia begini. Wih. Ih, mana begini? Oh, rapu menonon. Dang dapot dope, dang dapot dope. Lelas itu, Bang. Dang boi, songon on kan, apalagi sandin, coba-coba kan. Beda, beda. Apanya tadi Pak Sonang? Nggak lupa namanya. Anakku boto, dokkon do motor nai aha, ido nidokkon, pala halak nai parjolo ditarik, ibuat. Asal mumput luar. Usung ko motor nei. Erik kena. Nah, maksudnya dulu boi menyelamatkan orang tim SAR kan boi. Ada yang tim SAR itu. Dang tim SAR itu. Tim SAR makanya itu setempat. Ini dulu nelpon. Dang orang turun. Tapi nggak mau dijemur, Pak, dah. Jadi maksudnya bayar nang hai. Kalau tim SAR ya, ada di mana? Abur cuma kapal on ini daripada tim SAR ini. Eh, masih beli telepon. Cuma harus ada izin dari, apa katanya, dari kantor. Iya, dari dulu dia bisa bekerja. Kalau mau ngambil izin ini dah. Kalau ada. Pas me. Oke, anak bisa sini kantor. Kalau itu nyawa ini memang, parjolo ni. Memang Sony itu. Tapi dia udah ngambil izin nih. Parjolo melayang do nyawa ni. Bang. Hah? Kepolisian apa? Bang, coba, Bang. Daong, ida dang dapot dope. On dope ro motor derek berusaha. Kan nggak mau jemput. Ala pakai kapal on ditarik dang dapot-dapot. Ya, unang ala mong gulpo, di masuk ke bagas. Tarik ko ma i, panggol langsung. Panggol ma langsung. Ima panggol ma. Ima panggol ma. Iya. Orang. Oke, nah, nah. Dia bitoku, ito hasian. Unang kue-kue ina dong nasi. Tertiur lagi. Ini mah, Bang. Ini sampai mamereng tiur. Iya. Jadi, orang aha on. Jadi, bareng nyon. Ah? Bayaran lah. Bayaran lah. Sampe nga mulai golap, Kak. Mata. Mataku ki sabola sonon. Tanggo pak mata. Tiga mata, mataku nanti sebelah kayak gini. Di situ ada, Bang. Pas do tau nei. Solok inna motor i i aha ni batu inna. Mol. I toru i danau i. Panggolo, tara. Bicara langsung muna. Anggo suka jolmana, tabado jolmana i. Asa ibi. Itu, itu gerbang lo. Anggo itu nang main mulai. Itu nama gerbang. Sikil jolo husan. Ito, buo penonton-penonton no gensan. Terlebih jolo au, au, au jolo au. Ai, ini. Banyak kan, makanan legend. Makanan legend, pote. Au sisira pun harus ada makan. Mikir. Oh, lo apa le dang boi be? Ya bu pote ma bebun. Maka saya udah nak pote. Nah, pote. Turun sini. Unang kare kodang ti bola. Eh, tardapot nian, nga mulai. Ojo ganu babay kam jo tari. Tapi sebenarnya datar do ison toru ni, ha. Alai tur madabu hun gijang. Langsung berbalik-balik keluar motor, langsung tu dano on. So datar do tempat nami on. Ha. Dia ada mobil juga. Napuran. Adakah napuran? Ada di sini. Ada napuran, Nam? Tang, nomor sembilan. Di Sukup kampung mana? Lah, sembarang sini. Oh, lo. Malah Sukup napuran. Kalau jurung-jurung. Lo nari baru ro. Tutup kamu sih. Malah ijo kalam kapal selam. Baca ia ma, ini ada kondisi jawab ia ma. Oh, on ni da on, on bana. Hah? Sonin da, da apa? Sonin da, lo. Da, da ni mujira e do i, istrina sonari e do i. Edakku do i. Edakku kandung do i. Hah? Edakku kandung do i, do i. Oh, iya. Halo. Elsa. Patuduh ham. Dia masih jena. Udor. Kosong. Masih dekat. Bapak tadi. Patuduh ham jo husi juye da. Oh. Di Tongging. Oh, i do, nga dohor hubahen on. Tongging hamuna. Sementara aku live di TikTok, ijon ison tarham gyo kak. Husuruh ma on. I do sok-sokanni na polisi i. Kabur, kabur oleh dison on, dasan adong bang. Magigi manunggu rakyat sana. Ada, ada supirnya. Dia bawa motor. Ah, iya, di ban. Ih, budak. Ah, kosong, gua tahu jadi. Oh, lah mana yang butuh dulu deh lo. Udah rusak, udah. Sitonggor tu. Ribut kali, iyalah namanya juga rame ini. Rame banget. Kenapa? Ada 1000 orang yang penontonnya. 1000 orang. Rame dia. Udah, yang bengkok dong lagi nih ah. Eh, kujuk ma bebeton. Luna. Bapatta, Luna, bapatta. Eh, Marsopi. Macandra. Marsopi. Bilang ai, alai manang bukan acara ini yang ada jajak apa? Mobil jajak. Nah, ham. Nunga, nunga ibu, nga bu motor tadi tadi. Ai ro panarikna dulu. Eh, tardapot nang i jabu be. Anakta nga mangan manang dang, nang inoto be. Kabur ma bisa nga muli golap. Kau teh. Mangolo di pintu pintu ni. Madabu motor, motor sagijang sapasar tu dano. Kepala desa nami. Dang dapot do pe na dok motor i do halakna. Ah, hanang. Ah? Dang dapot dope, dang mulak kenang dang dapot. Dohoni. Asa-asa ison, tonggor tulang ma tu toru lalam. Oh, nah, ha, kapal jurung inang. Saya kapal feri nanti kai. Loko tiba tu. Api. Nanong do mamereng tu toru loko ini batu. Oh, nakkina siang in nunga tarida. Oh. Oleh si madabu nga ro ka penyelam nga tarida. Cuman dang boi keluar. Ia ison do perami tulang, pitor menyelam. Dang pos roha hu manarik tulang man. Hah? Di saru si Miska. Baru yang malam ni dalam ni, melepas. Oh, udah deh, anak kayak perlu video ma. Eh, jadi dia tulang man. Iya, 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 namanya. Udah mulai golap ya. Ah, udah mulai malam. Aduh, tulang. Jangan dulu menelepon, tulang. Lagi live aku, tulang. Bang Jun, halo. Dakku botoh da. Iya, dia. Nga dohor ni bah, ana. Nga dapat torakon da. Hah? Gue udah patarakon sedih ya. Memang nagulak memang sonon. Ima. Ai, memang nagulak. So, dili pa orang nagulak dili. Utam lampu ni hana jurung a. Tong do ni mo, ibe pe torang tong do ni mo. Dah, dong, hindi na kan. Tengah proses lagi. Doang. Lama juga prosesnya. Si Lois, Bang. Enggak. Ih, dari kapal ini, Bang, ada kukuci. Turun. Ai, madeda. Eh, Tuhan, tardapot nian. Lala ilit tali lang la dapot. Dari Sinaga. Urak talina on na. Yang masih ada. Ini ma bumi. Baru lagi di teman-teman teman Parmi. Jadi, ha? Pikir sa. Mulak be. Mulak be hamuna, dang marna dapot dope. Oh, Tuhan. Wala, pisik, dang, magdi, yun. Nasi dadali nga mulak. Pasti mulak lagi. Nang nandani Partong din. Oke da, oke da, sama-sama da, mauliate da. Ope nga aha be on, golap. Anon ma molo dung dapot anon huvideo museng i da. Ope nga golap. Ah, dua puluh ni. Ini macam kisah. Iya. Masih liling na. Kalau yung nga martali. Bah, adong mo tumbu diderekkan? Kurang inna talina inna. Ah, ha? Dia pe talina nakkinia? Sabar penonton, sabar. Ada tamu, Bang. Ada tamu. Tamu, Bang. Ada tamu.